เริ่มต้นเดือนใหม่แล้วเนี่ย เห็นไหม อันนี้เริ่มต้นเดือนใหม่ หลังจากที่เราผ่านวิสาขบูชามาเมื่อสองวันก่อน ความจริงวิสาขะนะโยม ไม่ใช่ชื่องานนะ แล้วก็ไม่ใช่ชื่อวันด้วยนะ แต่เป็นชื่อของเดือน เดือนในอินเดีย หรือเดือนในภาษาแขก ภาษาอินเดียเนี่ย เขาก็มีชื่อเดือนเขานะ ซึ่ง การทำบุญหรือกิจกรรมที่จัดขึ้นในเดือนนั้นๆ เขาก็จะเรียกว่าเป็นการบูชาประจำเดือน อย่างเช่นคำว่าวิสาขบูชาเนี่ย เป็นชื่อของเดือนหกนะ เป็นชื่อของเดือนหก การทำบุญในเดือนหก เราจึงเรียกว่าเดือน เดือนวิสาขะ ไม่รู้ว่าด็อกเตอร์ท่านจะหมายถึงว่าอะไรไม่รู้เนี่ย อ๋อ ท่านจะบอกว่าตอนนี้เชื่อมสัญญาณเรียบร้อยแล้ว ศรัทธาญาติโยมทุกท่าน ขอสวัสดีญาติโยมที่รับฟังทางสถานีวิทยุคลื่น 106.5 ของวัดบรรพตสถิต และก็ญาติโยมที่รับฟังทาง สถานีวิทยุ บ่ฮู้วันนี้เปิ้นกระจายไปตี้คลื่นสีขาวหรือเปล่า ถ้ารับสัญญาณออกไปก็เจริญพรพร้อมหน้าพร้อมต๋าทุกผู้ทุกท่าน พร้อมกับญาติโยมตี้อยู่ในไลฟ์สดของอาตมาตวย ขอขอบพระคุณท่านอาจารย์ด็อกเตอร์พระครูวิโรจน์ชยาภรณ์ ท่านบอกว่า กราบไหว้สาองค์ครูบาอาจารย์ครับ นิมนต์รักษาธาตุขันธ์หื้อแข็งแรง แข็งแรงนะครับ ก็ครบรอบนะ ญาติโยมทั้งหลาย ตะวานี้ครบรอบ 1 ปี๋ของการผ่าตัด นี่ ของการผ่าตัดเนื้องอกในสมอง ครบรอบตะวา เพราะว่าผ่าตัดวันที่ 1 มิถุนายน วันนี้วันที่ 2 นะ ได้ปี๋หนึ่งละ เนี่ย วันที่ 14 ที่ผ่านมา 14 เดือนพฤษภาคม ไปหาอาจารย์หมอธนัท คนตี้เปิ้นทำการผ่าตัดอาตมานะ เปิ้นบอกว่า ถ้าจะหื้อชัวร์คือ 3 ปี๋ ท่าน อาตมาจะต้องไปเข้าอุโมงค์ ทำ MRI ทุกๆ ปี๋ เพื่อไปตรวจดูว่าเนื้องอกในสมองเนี่ยกลับมาหรือเปล่า นี่ โธ่ ทรมานเนอะ ใผบ่เคยได้เข้า MRI ใผบ่เคยได้ เข้าอุโมงค์นี่ มันทรมานยิ่งกว่าผ่าตัดอีกนะท่านนะ ญาติโยมทุกผู้ทุกท่าน เข้าไปนอนอยู่บ่ได้หั้นแหละ ของอาตมานี่ใช้เวลา 1 ชั่วโมง 40 นาทีนะ นี่ เข้าไปนอนนิ่งๆ อยู่ในหั้น อันเนี้ย อาจารย์หลวงพ่อพระครูสิริวชิโรภาส เปิ้นตั๊กมาในเฟซบุ๊กว่า ยินดีด้วยครับท่านด็อกเตอร์ วันนี้พระเดชพระคุณหลวงพ่อเปิ้นไปรับรางวัลเสมาธรรมจักรทองคำ บ่ฮู้หลวงพ่อเปิ้นได้สาขาอะหยังเนาะ แต่ว่าได้รับพระราชทานจากสมเด็จพระกนิษฐา ธิราชเจ้า เดี๋ยวนี้เปิ้นเปลี่ยนไปพระราชทานที่วัดปทุมวนารามละ เนี่ย สมัยอาตมาได้นั้น หันก่อตังหลังอาตมาเนี่ย ตังหลังเนี่ย อันนี้ได้เมื่อปี๋มะโว้ปู้นละครับ บ่ฮู้ปี๋ใดละ ยินดีกับทุกผู้ทุกท่านตี้ฮับรางวัลวันนี้ครับ เนี่ย ผมรักษาธาตุขันธ์ได้ ท่านผู้ฟังทุกท่าน อาตมาอู้ค้างเรื่องวันวิสาขบูชาไว้ ว่าความจริงมันบ่ใจ้ชื่อวันนะ แต่เป๋นชื่อของเดือน คือเดือนในภาษาบาลี เนี่ย เปิ้นมีจื้อเปิ้น อย่างบ้านเฮาก็ มกรา กุมภา มีนา เมษา พฤษภา เปิ้นก็มีจื้อของเปิ้นไป เดือนบาลีเปิ้นก็มีนะ มิคสิระ ปุสสะ มาฆะ ผัคคุณ จิตตะ วิสาขะ เชษฐะ อาสาฬหะ อย่างเงี้ย มันก็คุ้นๆ พ่องก่อ มิคะ เนี่ย ปุสสะ เดือนสอง เดือนสาม มาฆะ นี่ ดังนั้นพอเถิงวันเพ็ญเดือนสาม เฮาก็ฮ้องว่าวันมาฆบูชา นี่ ผัคคุณ เดือนสี่ เดือนห้า จิตตะ เดือนหก วิสาขะ นี่ พอเถิงวันเพ็ญเดือนหก ชื่อเดือนของเดือนหกคือเดือนวิสาขะ เฮาได้ทำก๋านสักการะบูชาในวันเพ็ญเดือนหก ก็ฮ้องว่าวิสาขบูชาเหมือนกั๋น เนี่ย เป๋นฮ้องต๋ามจื้อเดือนเปิ้นนะ บ่ใจ้ว่าเหตุก๋ารณ์ประสูติ เหตุก๋ารณ์ตรัสรู้ เหตุก๋ารณ์ ปรินิพพานนั้น สามเหตุก๋ารณ์มาตรงกั๋นเนี่ย เปิ้นฮ้องว่าวิสาขะ อันนี้เป๋นความเข้าใจ๋ผิดเน่อ แต่ว่าเหตุก๋ารณ์สำคัญตึงสามอย่างนี้ คือเหตุก๋ารณ์ประสูติ ตรัสรู้ และปรินิพพานเนี่ย มันมาตรงกั๋นในวันเพ็ญเดือนหก จื้อเดือนคือเดือนวิสาขะ เฮาก็เลยทำก๋านปู๋จาสักการะกั๋นในเดือน คือเดือนวิสาขะเนี่ย เฮาเลยฮ้องว่าวิสาขบูชา นี่ นี่ผ่านมาละ บ่ฮู้แต่ละวัดเปิ้นจัดกิจก๋รรมอะหยังพ่อง อย่างวัดพระธาตุศรีมงคลเฮา ตื่นเจ๊ามาก็ทำวัตรเจ๊า ปาญาติโยมทำวัตรเจ๊า เสร็จแล้วก็ทำบุญตักบาตรนะ วันปี๋นี้มีท่านพระชาญ ท่านออนอุมา วชิรประดิษฐพร ท่านผู้พิพากษาอาวุโส ประจำสำนักงานอธิบดีผู้พิพากษาภาค 6 นะ ได้มาเป๋นประธานในพิธีทำบุญวันวิสาขะพร้อมกับคณะเปิ้น ซึ่งมีอาจ๋ารย์สุวัฒน์ ทินมณี อาจ๋ารย์สุวัฒน์นี่เปิ้นมาช่วงฉันเช้าเสร็จเนาะ แต่ช่วงตี้ทำบุญตักบาตรนั้น ท่านผู้พิพากษามาเป๋นประธาน เสร็จแล้วก็ถวายภัตตาหารเจ๊า ตี้วัดน่ะ เสร็จไปละ แล้วก็ไปทำพิธีปลูกฝ้าย นี่ ทำพิธีปลูกฝ้าย ฝ้ายตี้จะเตรียมเอาไว้ในพิธีจุลกฐินของวัดเฮา วัดพระธาตุศรีมงคลเนี่ย ท่านผู้ฟังตังหลาย วัดพระธาตุศรีมงคลนี่เปิ้นตอผ้า ทุกปี๋ตี้เปิ้นฮ้องว่าจุลกฐินนั่นนะ ดังนั้นท่านผู้ฟัง เจ้าป้อ นายแม่ เจ้าปี้ นายน้อง ใผตี้ตอผ้าแกว่นนะ มาฮ่วมพิธีตอผ้าตวยกั๋นได้เน่อ นะ ไปนี่ โอ้ กึ๊ดเถิงสมัยยังสาวเนาะ ได้ปั่นฝ้าย อีดฝ้าย เอ้ยนะ สาวฝ้าย เนี่ย แล้วก็ตอผ้า ตอฝ้ายนั่นนะ สำเร็จเป๋นผ้า เอามาเย็บต่อกั๋น ย้อมเป๋นผ้าไตรจีวร นี่ แล้วก็จะได้ถวายภายในวันนั้นเลยเนี่ย เปิ้นเรียกว่าจุลกฐิน ดังนั้นท่านผู้ฟังท่านใดตี้เกยตอผ้ามาก่อน ใค่มาลำลึกความหลังตวยกั๋น ว่า โอ้ เปิ้นตอผ้าเอ้ยนะ จะได้มาแป๋งผ้า ถ้าท่านผู้ฟังตังหลาย บ่ใจ้เรื่องง่ายๆ นะ ตี้เฮาจะมีโอกาสได้มาทอผ้าจีวรน่ะ เป๋นโอกาสตี้หายากมากๆ เลย มันก็ปกติเวลาเฮาถวายผ้าจีวรเนี่ย เฮาก็ไปซื้อสำเร็จรูปมาจากร้านสังฆภัณฑ์นะ เนี่ย เอามาจากร้านสังฆภัณฑ์เลย จะเอาสีงดงามสีหยังก็ร้านสังฆภัณฑ์กำเดียวนะ ไตรดีๆ งามๆ ก็สัก 2,000 นะเนาะ แต่ว่าตี้วัดเฮาเนี่ย เฮาทอด้วยมือเลย ทอกั๋นสดๆ นะ เอาฝ้ายตี้เป๋นดอก ขาวๆ น่ะ มาอีด มานั่งอีดกั๋นนี่เลย อีด อีด เลยนะ เอาเม็ดมันออกนี่ เม็ดมันออกแล้วก็ไปตี๋ใน ก็ตะลุมปุ๊กกว่านั้นนะ ตี๋หื้อฝ้ายมันปอง นี่ เนี่ย ไปขยี้กั๋นนะเด้อ ไปขยี้ ไปฉีกฝ้ายกั๋น ฉีกฝ้ายเสร็จแล้วก็เอาไปตี๋ ตี๋เสร็จแล้วก็เอา ขั้นต๋อนบ่นักเนาะ ตี๋เสร็จแล้วก็เอามาฟั่น เอามาเฟียน เนี่ย มาสาว นะ สี่ห้าหกหลังเลย เพราะเวลาเฮาตอได้แล้ว เฮาต้องตัดออกมา เปื้อตี้จะตัด เอามาเย็บย้อมเป๋นผ้าจีวรใหม่ หื้อเสร็จภายในคืนนั้นเลย ตื่นเจ๊ารุ่งแจ้งระไว้ถี ก็จะได้ทำพิธีถวายผ้ากฐิน มาจุลกฐิน ดังนั้น ท่านทั้งหลาย บรรดาท่านผู้ฟังนะ เจ้าป้อ นายแม่ เจ้าปี้ นายน้อง คนเฒ่าคนแก่นี่เปิ้นทอจ้างละ แล้วมันก็ลืมไม้หายไปเหีย ลองปิ๊กมาเน่อ ปิ๊กมา มาจ้วยกั๋นตอผ้า นี่ก่ำลังปลูกต้นฝ้าย ก็ ก่ำลังปลูกต้นฝ้ายไปเมื่อวันวิสาขะเนี่ยแหละ แล้วก็เดี๋ยวมันนึ่งใหญ่ มันเป๋นฝ้ายหลวง มันตัน เพราะเฮาย้ายมาเป๋น ปี๋นี้จะเป๋นปี๋ตี้ 8 แล้วนะ ตี้เฮาตอผ้าเนี่ยนะ ปี๋นี้เป๋นปี๋ตี้ 8 เก็บฝ้ายกั๋น แล้วก็จะตอ จะตอฝ้าย ปี๋นี้ตอคืนวันตี้ 7 สัญญาณเน็ตบ่ค่อยดี ตอฝ้ายวันตี้ 7 ถวายวันตี้ 8 นะ ตอฝ้ายกฐินปี๋นี้ แต่ญาติโยมก็สามารถตี้จะร่วมบุญกฐินได้ ปี๋นี้ทางวัดเฮาตั้งใจ๋ตี้จะบูรณะพระพุทธเจ้า 28 พระองค์ เพราะเปิ้นอยู่ตากแดดตากฝนเนาะ แขนเปิ้น อย่างเปิ้น ปูนมันสะเดาะ มันออก สีก็ซีดแตกออกมา ทำหื้อองค์พระดูบ่สวยงาม ปี๋นี้ก็เลยจะจัดจุลกฐินเพื่อระดมทุนในก๋านบูรณะองค์พระพุทธรูปทั้ง 28 พระองค์ นะ นี่ก็แจ้งข่าวไว้ล่วงหน้า ปลูกฝ้ายวันวิสาขะนะ ปลูกไปเรียบร้อยละ ปลูกฝ้ายแล้วก็มีพิธีปฏิบัติธรรมนะ นั่งสมาธิเดินจงกรมกั๋นตั้งแต่ 9 โมง ตั้งแต่ 10 โมงนะ ตั้งแต่ 10 โมงไปแล้วเกือบบ่าย 3 นะ เพราะว่าต๋อนบ่าย 3 นั้นมีพิธีบรรจุ มีพิธีถวายแจกันแก้วนะ แจกันแก้ว ถวายแด่องค์พระประธาน ทำพิธีถวายแล้ว อาจ๋ารย์สุวัฒน์ ทินมณี พร้อมทั้งคณะเปิ้น เปิ้นได้ร่วมกั๋นทำบุญถวาย ถวายปัจจัยนะ ในก๋านทำหน้าต่างตี้ศูนย์วิปัสสนา ท่านผู้ฟัง นี่อาตมาก็บอกบุญผ่านไปตวยเนาะ หมู่สถานีเปิ้นหื้อบอกบุญได้ก็ขอฝากหน้อย ทางวัดก่ำลังจะติด กระจกหน้าต่างนะ ติดกระจกหน้าต่างตี้อาคารปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานเนาะ ป่องนึ่งหรือหน้าต่างบานนึ่งเนี่ย จะใจ๊กระจกมีมูลค่า 400 บาทนะ 400 บาท นี่ค่ากระจกนะ เพราะเป๋นกระจกสีเนาะ ก็เลยแปงนะ บานนึ่งก็ 400 บาท บานนึ่งคือมีหลายฮูนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า บานนึ่งเนี่ยใจ๊เก้าแผ่น เพราะมีอยู่หกฮูตี้จะต้องใส่กระจกนะ ก็หื้อร้านชุนหาแสงเปิ้นคำนวณมา เปิ้นคิดบานนึ่งอะ คือเก้าแผ่นน่ะ แผ่นน้อยแผ่นใหญ่ต๋ามต๋าเปิ้นนั้นนะ ก็จะเสี้ยงอยู่บานละ 400 แต่ว่ามันนักมาก มีทั้งหมดอยู่ 12 28 28 คูณ 3 อะ นะ 28 คูณ 3 เป๋นเต้าใดนี่เหรอ เดี๋ยวคำนวณผ่อก่อนเนาะ 28 คูณ 3 28 คูณ 3 เท่ากับ เดี๋ยว เท่ากับเต้าใดจ๊ะ 28 คูณ 3 เท่ากับ 84 บานโด บานละ 400 บาท ท่านทั้งหลาย 84 บาน บานละ 400 บาท ต้องใช้เงินอยู่ 33,600 บาท อันนี้ค่ากระจกอย่างเดียว เพราะว่าพระเฮาจ้วยกั๋นติด พระจ้วยกั๋นติด ซื้อแต่กระจกอย่างเดียว พอญาติโยมเปิ้นทำบุญถวายหน้าต่างเสร็จ ก็พระสงฆ์ก็ฟังปาฏิโมกข์กั๋น ใช้เวลาชั่วโมงกว่า 6 โมงเกิ่งก็ทำวัตรเย็น ทำวัตรเย็นเสร็จ 7 โมงเกิ่งก็เวียนเตียน 8 โมงก็ทำพิธี ปู๋จาเตียน จุดเตียนปู๋จาพระเจ้า 28 พระองค์ เสร็จก็ 2 ทุ่มครึ่งเกือบ 3 ทุ่ม อันนี้คือวันวิสาขปู๋จาตี้ผ่านมา กิจกรรมของวัดพระธาตุศรีมงคลนี่ เจ้าสุดแหล่งศรัทธาตังหลาย อาตมาไปยมอะนะ 3 ทุ่มนี่เข้ากุฏิไปนี่ โอ้ มันตึงบ่สนใจ๋หยังแล้วเนาะ หันหมอนแล้วมันตึงหาววอดๆๆ แล้วนะ คัดลบ มันเพลียแดดเพลียลมไปตวยเนาะ แล้วเฮาก็ปากสุดวัน ก็ต้องเตศน์ต้องอะหยังตวยเนี่ย วันวิสาขะ ตอนนี้ก็ผ่านไปเรียบร้อย วันพูก นี่ พรุ่งนี้ก็นัดศรัทธากั๋นมาเมาะ เพราะพรุ่งนี้เป๋นวันเฉลิมนะ เป๋นวันพระราชสมภพของสมเด็จพระนางเจ้าสุทธิดา สมเด็จพระบรมราชินี ในรัชกาลปัจจุบัน ปี๋นี้พระองค์จะทรงเจริญพระชนมายุครบสี่ รอบ 48 พรรษา เนี่ย นี่ ความจริงเกิดปี๋เดียวกับอาตมานะเนี่ย เนี่ย ปี๋ 2521 เปิ้งมา นี่ 2521 เปิ้งมา 48 เต๋ม อาตมาก็จะเต๋มสิ้นปี๋นี้ละ เดือนพฤศจิกา เนี่ย ต๋อนสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี พระองค์ อ๋อ วันพูกเนี่ยแหละจะครบรอบนะ ตางวัดพระธาตุศรีมงคล ก็มีกิจกรรม Big Cleaning Day นี่ ถวายเป๋นพระราชกุศล เนี่ย ปี้น้องศรัทธาต้านตังหลาย ใผอยู่ใก้ๆ นะ วันพูกนี้มาร่วมกั๋นเน่อ นี่ มาร่วมกิจกรรมกั๋น เฮาจะมี Big Cleaning Day นะ ในวัดของเฮา เปื้อถวายเป๋นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ต้องขออนุโมทนาบุญกับอาจารย์คุณครูระดมโชค พวงบุปผา นะ แม่บัวนำ บุญพา นะ แล้วก็ปี้จรัสศรี วงศ์จักร นะ แล้วก็โยมปี้รัชนีธร วงศ์ฟู นะ เปิ้นได้ร่วมกั๋นเป๋นเจ้าภาพก๋วยเตี๋ยววันพูกนะ มีก๋วยเตี๋ยวเลี้ยงตวยนะ มาเยียะก๋าน บ่เยียะก็ได้ มานั่ง นินทาปี้น้องจาวบ้านก็ได้ มานั่งเล่าขวัญกั๋นอยู่วัดเพะม่วนนะ ได้กิ๋นก๋วยเตี๋ยวตวย นี่ คนเฒ่าคนแก่ก็หื้อมานะ มาเต๊อะ มานั่งเล่ากั๋นไปเล่ากั๋นมา นั่งเล่าขวัญกั๋น อันนั้นน้อย อันนี้น้อย อยู่บ้านคนเดียวง่อมนะ ต้านผู้ฟังตังหลาย ไปเปาะกั๋นอยู่วัดปู้นเต๊อะ มันตึงมีกั๋นหมดอะนะ วัดกับกาด วัดกับกาดกู้เรื่อง มันตึงมาอยู่หั้นนะ ก๋างวิหารเขาก็บ่เจ้าเว้นนะ เล่าหมดอะ ตั้งแต่ป้ออาจ๋ารย์ยันตุ๊เจ้านะ แต่มันบ่ได้จังอะเนาะ มาอู้เล่นอู้หนัวอู้ม่วนกั๋นบ่ได้ นี่คือกิจกรรมวันเฉลิม ตี้ตางวัดเฮาจะได้จัดกั๋น วัดอื่นๆ ก็น่าจะมีกิจกรรม ต้านผู้ฟังตังหลายก็ลองสืบๆ ผ่อเน่อ บางบ้านเปิ้นก็พัฒนาต๋ามถนนหนตาง ตรอกซอกซอย หน้านี่มันเป๋นหน้า มันจะว่าหน้าฝนก็บ่ใจ้นะ แต่ฝนมันตกชุก กิ่งไม้ใบหญ้าหยังมันโป่งดีโป่งงาม แล้วตี้มาพร้อมกั๋นคือยุงลาย นี่ ก็จ้วยกั๋นพัฒนาคว่ำน้ำคว่ำขัน ตี้มันเป๋นแอ่งเป๋นน้ำหยังตี้ทำหื้อเกิด เป๋นแหล่งเพาะพันธุ์ยุงลาย ก็ศรัทธาต้านตังหลาย เจ้าปี้นายน้อง เจ้าป้อนายแม่ก็จ้วยกั๋นนะ จ้วยกั๋นเป๋นหูเป๋นต๋านะ วัดอาตมาเนี่ย อาตมา ไล่เตียวไล่คว่ำคนเดียวเลยละนะ ไล่คว่ำนะ เตียวไปตวย ผ่อวันผ่อนี่ ยางรถยางล้อ ถ้วยจ๊อนกะละมังถังไห อยู่ตังใดตี้มันมีน้ำขังอยู่คว่ำเหียนะ อันใดตี้มันคว่ำบ่ได้ ก็เอาป๋ากิ๋นยุงมาใส่ นี่ ใส่อะเบด นี่ จะไปหื้อมันเป๋นพาหะ ไปหื้อมันเป๋นตี้เพาะนะ ตั๋วพาหะลูกน้ำยุงลาย เนี่ย วันพูกก็เป๋นวันพัฒนา เปื้อน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายเป๋นพระราชกุศลนะ แด่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ซึ่งเป๋นมิ่งขวัญของปวงชนชาวไทยเฮา ร่วมกิจกรรมสาธารณกุศล บางวัดเปิ้นทำบุญตักบาตรตวยนะ แต่วัดพระธาตุศรีมงคลนี่ตักบาตรไปแต่ว่าวันซืนนี่บ่ได้ ก็เลยนัดศรัทธาว่าวันซืนนั้นเฮาตักบาตรปฏิบัติธรรมกั๋น แล้ววันนี้ เฮามาวันพูกนี่นะ เฮามาบำเพ็ญสาธารณประโยชน์เอานะ เผียววัดเผียววา เผียวถนนหนตาง เนี่ย เผาขี้หญ้า อันไหนตี้มันรกรุงรัง มันจะระเกะระกะก๋านคมนาคมสัญจร วันพูกก็เผียวเหีย อาตมาก็เตรียมลูกชิดไว้หั้นสี่ห้าถุง เนี่ย วันพูกจะหื้อแม่บ้านเอาลูกชิดไปต้ม ต้มเชื่อมทำเป็นของหวาน เลี้ยงนะ เจ้าภาพก๋วยเตี๋ยวมีแล้วนะ เนี่ย เดี๋ยวเมื่อคืนโพสต์หาเจ้าภาพน้ำปานะก่อนนะ มาถวายพระ เอามาเลี้ยงโยมโดยทำชาเขียวสักหม้อ เนี่ยนะ เนี่ย ศรัทธานี่เป๋นกิจกรรมก๋านสาธารณประโยชน์ มันต้องจ้วยกั๋นเน่อ ศรัทธาเน่อ จะไปเอาเปรียบหมู่เอาเปรียบจองนะ เวลาเปิ้นประกาศหื้อจ้วยกั๋น ก็ออกไปจ้วยกั๋นทำก๋านหน้าหมู่ มนุษย์เฮาสังคมเฮานี่นะ มันจะอยู่ตวยกั๋นได้อย่างมีความสุขนี่นะ มันจะต้องเอื้อเฟื้อจ้วยเหลือกั๋น คือสงเคราะห์กั๋นนะ พริกอยู่เฮือนเหนือ เกือมีเฮือนใต้ จิ๊นไปก็ป๋ามา นี่ พระพุทธเจ้าเปิ้นทรงวางหลักธรรม ในก๋านสงเคราะห์จ้วยเหลือกั๋นไว้สี่ข้อ นึ่งก็คือทาน นี่ ทานคือก๋านแบ่งปั๋นความสุข ท่านผู้ฟังตังหลาย แบ่งปั๋นความสุข ตั๋วมีตั๋วสุขคนเดียวนะ คนบ่มีมันตุ๊กข์นา ตุ๊กข์แต๊นา เจื้ออาตมาเต๊อะ โอ้ สมัยอาตมาไปเฮียนหนังสืออยู่จังหวัดเจียงใหม่ ไปเฮียนปริญญาตรีอยู่ปู๊น 4 ปี๋ เฮาก็เป๋นตุ๊เจ้าใหม่เนาะ ไปนะเป๋นเณรโค่ นี่ อันเณรอายุ 19 18 19 เนี่ย 18 เป๋นเณรไปเฮียนหนังสือเจียงใหม่ 2 ปี๋ เณรนี่มันกิจนิมนต์ก็บ่ใค่มีกับเปิ้นเนาะ เวลาเปิ้นสืบโหราชะต๋าหยัง เปิ้นก็เอากระตุ๊เจ้าเก้าต๋น เปิ้นบ่เอาเณร จะได้ไปกับเปิ้นพ่องก็รอมันมีปอยศพอันนั้นนะ จะได้ไปสวดไปหยังกับเปิ้น ก็นั่งตังปิ๊ดตังป๋ายปู๊น แล้วก็อยู่เจียงใหม่นี่บิณฑบาตฉัน กิจนิมนต์ก็เขียม บิณฑบาตก็บ่ใค่ได้ นี่ บางวันได้ก็ได้ บางวันบ่ได้นี่ บ่มีหยังกิ๋นเลยนะ ศรัทธา เนี่ย ดังนั้นท่านผู้ฟังคนใดตี้ก่ำลังฮับฟังสถานีวิทยุอยู่นี่นะ ได้ฟังเสียงอาตมาก่ำลังฟังคลื่น 106.5 อยู่นี่นะ ขอเมตต๋าเน่อ หรือท่านผู้ชมตี้ฮับชมรายก๋านจากคลื่น จากรายก๋านไลฟ์สดเฟซบุ๊กอาตมาเนี่ย หันพระหันเณรมาบิณฑบาตนะ เมตต๋าจ้วยกั๋นใส่เต๊อะ อาตมาถ้าออกไปไหนเจ๊าๆ นะ แล้วก็ปะพระเณรบิณฑบาตเนี่ยนะ ส่วนมากจะซื้อครัวติดรถไปละ เอาผลไม้ติดรถไป นี่ จอดรถ เข็มจอดรถนะ เข็มเอาของไปใส่บาตรนะ ก็เอ็นดู สมัยตั๋วเก่าบิณฑบาตบ่ได้หยัง พออาตมาย่างบิณฑบาตเนี่ย ไปกิโลเกิ่ง ปิ๊กกิโลเกิ่ง วันนึ่งนะ 3 กิโลนะ ไปบิณฑบาตอะ มีอยู่วันนึ่ง ไปบิณฑบาต ย่างไปสุดเส้นละ ดูเจียงใหม่นะ บ่ใค่ว่าตี้ไหนนะ แม่นหน้ามหาลัยเจียงใหม่ฮะ เนี่ย ไปบิณฑบาตนั้น ย่างไป โป้ ตุ๊เจ้าก็นัก พระเณรมานักเนาะ เณรวัดศรีโสดาเปิ้นลงมาตวยเนาะ เป๋นหยับหยับหยับ เณรวัดศรีโสดาสมัยนั้นเป๋น 400-500 ปู๊นนะ นี่ มันต้องออกไปเจ๊าๆ ออกไปเจ๊าๆ อันเดียว ไปจนเณรวัดศรีโสดาเด้อ บ่ได้กิ๋นละ เนี่ย ไปบิณฑบาต โอ้ โต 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 มีหั้นวันนึ่งอะ ได้ไข่เก็มแก่นเดียวอะ ท่านผู้ฟังตังหลายเหย ได้ไข่เก็มแก่นเดียว คนมาใส่บาตรก็กึ๊ดอะหยังเนาะ เอาไข่เก็มมาใส่แก่นเดียว ข้าวก็บ่หื้อ น้ำก็บ่หื้อ เอาไข่เก็มมาใส่แก่นเดียว ถ้าจะเปียไหนบ่ตันไหนนะ เอาไข่เก็มมาใส่บาตรแก่นเดียว หน้ามหาลัยเจียงใหม่พุ้นน่ะ ย่างได้กระป๋อปิ๊กมาเลยเนี่ย ได้ไข่เก็มแก่นเดียว ย่างเร็วก็บ่ได้ ท่านผู้ฟังเฮ้ย ไข่มันกิ้งอยู่ในบาตร ควัง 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 อยู่ในบาตรเด้อนะ ย่างเร็วก็บ่ได้ ตู้ ลำบากขนาดเนาะ ก้อยๆ ย่างไป บ่หื้อไข่มันกิ้ง เนี่ย โต้ ย่างไปแต่จัดเมินน่ะ มากึ๊ดใจ๋ได้เปิดฝาบาตร จกไข่ใส่กระเป๋าอังสะเหียเนี่ย มันบ่ได้ คือมันบ่ได้แต๊นะ ศรัทธาเฮ้ย เนี่ย มีความสุขแล้ว ถ้ามันได้ มีคนใส่บาตรนี่ล่ะ นั่นก็ ดังนั้นก๋านแบ่งปั๋นเนี่ย ศรัทธา ทานคือก๋านหื้อเนี่ยนะ มันเป๋นก๋านเฉลี่ยความสุข เนี่ย เฮาก็ต้องแบ่งความสุขหื้อคนอื่นพ่อง นี่ ดังนั้นท่านผู้ฟังเน่อ โดยเฉพาะเนี่ย อยู่ในเวียงกั๋นนักนะ พระเณรในเวียงเนี่ย เปิ้นกุมบาตรกั๋น ตุ๊เจ้าบ้านนอกก็กุมอยู่ แต่ว่าเปิ้นมีศรัทธาประจ๋ำ เนาะ ศรัทธาตังในเวียงเนี่ย เวลาหันพระเณรเถรน้อยกุมบาตรนะ แบ่งกั๋นเต๊อะ เฉลี่ยความสุข หื้อเปิ้นได้กิ๋นอิ่มพ่อง นี่ แต่บางวันก็ได้นักขนาดนะ เนี่ย บางวันก็ได้นัก ล้นเลยอะ เนี่ย ล้นบาตรเลย แต่ก็มี มันนะ ซ้ำไปปะหมู่นักศึกษาใส่บาตรเนาะ นักศึกษาหอพักนั่นน่ะ ตี้หอพักนักศึกษา มช. นักศึกษาราชมงคล เปิ้นมาใส่บาตรกั๋น นี่เฮาก็บ่ว่าหยังเปิ้นนะ ก็ดีอยู่ แต่นักศึกษาเขาบ่จะได้นึ่งข้าวเป่าไฟ เนาะ แล้วเขาใค่ใส่บาตร สมัยก่อนเซเว่นเนี่ย มันก็บ่จะใค่มี เวลาเขาจะใส่บาตร มันก็จะมีแม่ก๊า เปิ้นเยียะของกิ๋นสุก มาวางขายเป๋นชุดนะ เปิ้นมีโต๊ะพับเนี่ยนะ มาวางขายเป๋นชุด มีน้ำหื้อขวด มีส้มหื้อแก่น ข้าวหื้อถุง แกงหื้อถุง เนี่ยนะ เปิ้นก็ขายเป๋นชุด ชุดกี่บาทเฮาก็บ่เกยถามเนาะ นักศึกษาเปิ้นก็ปู๋จาซื้ออันนั้นนะ เอามาใส่บาตร แล้วแม่ก๊าเปิ้นก็ฮีดแม่ก๊า เฮาก็บ่จ้างว่าใดเปิ้นเนาะ เวลาเปิ้นแป๋งถุงแกงกับถุงข้าวเนี่ย เปิ้นชอบแป๋งถุงป่อง ๆ ข้าวเนี่ยน้อยเดียว แกงก็น้อยเดียว แล้วมันเอาลมใส่ไปนักเนาะ แล้วก็มัดปากถุงปู๊น ถุงนี่ป่องบ่เล็กบ่เล็กนะ แล้วข้าวมีน้อยเดียว นี่ แล้วศรัทธาเปิ้นใส่เจ้าสองเจ้าเนี่ยนะ เต็มบาตรนะ เนี่ย เต็มบาตรก็จ๋ำเป๋นปิ๊กวัด นี่ สวดมาเตข้าวพวก สองสามถุงข้าวนั่นนะ เปาะกั๋นได้สักห้าจ๊อนเนี่ย เนี่ย มันจะกุ้มกิ๋นหยังนะ บ่ฮู้จะว่าใผ แม่ก๊าเปิ้นก็ใค่ขายของเปิ้น นักศึกษาเขาใส่บาตรเขาก็บ ่ฮู้เรื่องหยังละ เขาก็ซื้อใส่ ก็ถุงมันงามเนาะ เวลาแป๋งถุงป่องๆ มันก็ถุงมันงาม เนี่ย ใส่ข้าวใส่หยังไป แล้วตุ๊เจ้าน่ะ งามแต่มันบ่กุ้มกิ๋นนะ ต้านผู้ฟังตังหลายเหย อาตมาก็เป๋นแมงง่าวอยู่หั้นได้เป๋นติ๊ดปู๊นน่ะ เอ้ย ก็จะไปเยียะใดจ้า มันบ่กุ้มกิ๋นอี้เนาะ ได้ติ๊ดเนี่ย หนานปั๋ญญามันเกิดหรอก นี่ กวาดขี้หญ้าไปตวย กึ๊ดไปตวย เนี่ย แล้วก็มานั่งปื้นเก๊าลำไยมา เอาหยังก็ แส้ไม้กวาดแส้ป๊าว เขี่ยดินเล่น เอ้ย มันมีป๋ายแหลมดูเนาะ แส้ป๊าวเนาะ ตื่นเจ๊ามาวันเด็ดป๋ายไม้กวาดแส้ป๊าวหั้นไปตวยนะ เด็ดไปตวย นี่ ไปปะใผ เอาลมใส่เข้านักๆ มาเนอะ นี่ ปั๋นปอนเสร็จเรียบร้อยแล้ว ย่างลัดต๋าไปสักหน้อยนะ เปิดฝาบาตร นี่ เอาป๋ายป๊าวนั่นนะ ตี้แหลมๆ นะ แตงไว้ตุ๊บ มันเข้า มัน ลมมันผิว ฟี๊ด จะอั้นนะ กดลงมาตึงแตบละหล่อ นี่ ได้พื้นตี้ควาใส่บาตรจ๊าดนัก เนี่ย ตุ๊เจ้าก็ต้องหลวกเอาคนเดียวนะ เนี่ย ตี้นี่มาได้จะเป๋น 2 ปี๋ปู๊นนะ เอานี่นะ ไม้แตงถุงข้าวนี่นะ มันแปลก เนี่ย กว่าจะได้กิ๋น นะ ศรัทธากั๋น เวลาใส่บาตรใส่หยัง มันเป๋น มันจะอู้กั๋นเรื่องใส่บาตรเนาะ เรื่องทานนี่นะ มันเป๋นเรื่องก๋านแบ่งปันเนี่ย ศรัทธาก็แบ่งปันกั๋น สังคมมันเถิงจะสงบสุข นี่ เวลาเฮาเยียะหั้นเยียะนี่ มีเวียกมีก๋าน เปิ้นพัฒนาเปิ้นหยัง ตั๋วบ่ได้ไปกับเปิ้นก็เอาผลหมากรากไม้ เอา ไฟบ่ฝาง หยังไปแบ่งเปิ้นกิ๋นพ่องก่ะ มันก็ ตั๋วออกแฮงหยังบ่ได้อะ เนี่ย ก็ไปแบ่งหั้นแบ่งนี่ หยิบหั้นไป หยิบนี่ไป บ้านนี่มีม่วงนี่ บ้านนี่มีไฟ บ้านนี่มีส้ม เนี่ยก็เอาไปแบ่งกั๋น ไปเฉลี่ยความสุขกั๋นกิ๋น เนี่ยเปิ้นเรียกว่าทาน พุทธเจ้าเถิงบอกว่าสังคมมันจะน่าอยู่เนี่ย มันเริ่มต้นด้วยก๋านแบ่งปันความสุขก่อน เนี่ย หลังจากนั้น ก็หื้อมีปิยวาจา นี่ อู้กั๋นมันม่วนๆ เนี่ย จะไปแดะกั๋นนะ ปิย วาจาเนี่ยนะ อู้วาจ๋าอ่อนหวาน จะไปกุมกะขัด มันมีคนบางคนนะ ต้านผู้ฟังตังหลายเหย มันเกิดมาเปื้อเป๋นฝ่ายค้านของสังคม เปิ้นว่าหยังนะ ไล่กวดไล่คีเปิ้นหมดเลยเนี่ย มาไล่แดะหยังเปิ้น ปากมันตึงบ่เข้าหมู่เข้าจุมเนี่ย มันมีนะ คนจะอี้นะ มันหันละคาวหน้าเน่อ เนี่ย มันนึ่งคาวต๋าขนาดละ มันมี ฝึกเอาศรัทธาต้านตังหลาย ฝึกอู้ตวยกั๋น มันแต๊บ่ว่าก็ไหลตวยกั๋นไปเต้านั้นเนาะ แต๊เนาะ เออ นั่นเนาะ เอ้อ มันม่วน ไหลไปตวยกั๋นลุ่มๆ นั้นนะ อันนี้ก็บ่ไปแม่นหยัง แหม บ่ม่วนละนะ นี่มาหลายใดนี่เหรอ เปิ้นก่ำลังจะม่วนหยังกั๋น บ่แม่น บ่แม่น บ่แม่นนะ อ๋อ นอกจากว่ามันจะเป๋นเรื่องคอขาดบาดเน่า คอขาดบาดต๋ายอย่างอี้ก่อนกะ เรื่องอันเป๋นแต๊ก็เป๋นแต๊ อันเป๋นเล่นก็เป๋นเล่นเนาะ ก็ต้องหัวไป ปิยวาจา อู้ตั๊กตายปราศรัยกั๋น บางเตื้อก๋านอู้นะ มันก็ต้องถนอมน้ำใจ๋กั๋นนะ พระพุทธเจ้าเปิ้นว่าอันตี้มันบ่จริงนั่นนะ ต่อหื้อมันเป๋นเรื่องแต๊นะ ก็ต้องเลือกตี้จะอู้ นี่ เถิงมันจะเป๋นเรื่องจริงก็จ้างนะ แต่มันมีประโยชน์อะ เนี่ย ก็ต้องเลือกตี้จะอู้ นี่ อันนี้เปิ้นเอาของกิ๋นมาสู่กั๋นแหละ เนี่ย ลำก็ อันเนี้ย ลำบ่ลำก็ว่าลำไปเต๊อะ นี่ ถ้ามันแต่ว่าก็ เออ ก็กิ๋นได้ก้า เอ้อเนาะ นี่ กิ๋นได้อยู่ เหมาะก้าเมินได้กิ๋นเตื้อ อันเนี้ย มันบ่ลำเก็บไว้ใน กำคนไทยเฮาเปิ้นว่าน้ำขุ่นเอาไว้ใน น้ำใสเอาไว้นอก เอ้อเนาะ เนี่ย อันบ่ลำเก็บไว้ในใจ๋ อาตมาซ้ำฮ้าย ศรัทธาต้านผู้ฟังตังหลายเหย ตุ๊สงฆ์องค์ข้าเจ้า ตุ๊เจ้าทั่วประเทศไทยเนี่ยนะ เป๋นอี้ตังนั้น นี่ เวลาศรัทธามาส่งข้าวเปิ้นถามอะ อันของกิ๋นลำก่อต้าน ไอ้นั่น ถ้าว่าบ่ลำ บ่ได้กิ๋นหยังละ เนาะ บ่ได้กิ๋นหยังกับเปิ้นละ จ๋ำเป๋น ลำ ลำเมื่อละ ดีก้า ใจ๊ได้อยู่ เหมาะ จ๊าดเหมาะเหรอ เนี่ย แล้วเป๋นวิบากเน่อ เป๋นวิบากขนาด มีอยู่ครั้งนึ่งนี่นะ อาตมาไปกุมบาตร แล้วแม่ออกเปิ้นเอาหมี่กะทินะ เอาหมี่กะทิมาใส่บาตร หมี่สีชมพูนั่นน่ะ ตี้ออกหวานๆ เก็มๆ หวานๆ นั่นแหละ หมี่กะทิ หมี่กรอบ หมี่กะทินั่น แล้วเปิ้น อาตมามักเด้อ ผีต๋ายป้อเปิ้นมัก นี่ ผีต๋ายป้อเปิ้นมัก แล้วอาตมามัก แล้วเปิ้นก็เอามาใส่บาตร ใส่บาตรแล้วก็ปั๋นปอนปกติเนี่ยเนาะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว เปิ้นไปแล้ว ตวยเปิ้นตวยมาวัดนี่ มาถามเฮา ต้าน หมี่กะทิลำก่อ เนี่ย เฮาก็ใค่มีปิยวาจ๋าลอ เออ เฮาก็ใค่มีปิยวาจ๋ากับเปิ้น โอ้ เหมาะ แม่ออกเหย ลำขนาดเนี่ยนะ อันตี้แต๊เฮาบ่จะได้กิ๋นนะ เฮาไปบาปปากเฮาเหมือนกั๋นเนาะ กำปาก วจีกรรมเฮาเหมือนกั๋นเนาะ เฮาจะอู้หื้อเปิ้นสบายใจ๋บ่ได้ โอ้ ลำอะละก้า แม่ออกเหย เอ้อเนาะ เป๋นว่าเปิ้นบ่แล้วนี่ เฮาว่าเฮาจะอู้หื้อมันแล้วไปเนี่ย เปิ้นบ่แล้วกับเฮา เปิ้นน่ะไปบอกตั้งแต่หัวซอยยันต้ายซอย เปิ้นน่ะ สูฮู้ก่อ ตุ๊เจ้าเฮาเปิ้นมักหมี่กะทินะ เอ้อเนาะ โอ้ โต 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 โอ้ นะโมสังโฆ นับแต่บัดนั้นเป๋นต้นมา ใผก็ซื้อก่าหมี่กะทิมาใส่บาตรหื้ออาตมา นี่ ก็อันนั้นก็คืนบ่ได้ละ ลำบ่ลำก็จ๋ำเป๋นลำกิ๋นไปจะอั้นนะ มันมีอย่างเดียวได้ก่าหมี่กะทิอะ นั่นเนาะ หันก่อ มันปิยะวาจ๋า ต้านตังหลายเหย นะ ข้อ 1 เฉลี่ยความสุข แน่ เฉลี่ยความสุขหื้อกั๋น แบ่งปั๋นความสุขหื้อกั๋น ข้อ 2 มีวาจ๋าไพเราะ นี่ อันแรกเนี่ย เปิ้นแต่งกลอนว่าโอบอ้อมอารี อันตี้สองคือวจีไพเราะ นี่ อันตี้สามนี่สำคัญมาก เนี่ย ก็คือก๋านบำเพ็ญต๋นหื้อเป๋นประโยชน์นะ จะไปง่อม จะไปจิตี๋น จิมือ จิบ่า จิแหงนะ คนเฒ่าบ่าเก่าน่ะ เปิ้นมีกำสอนว่า ศรัทธา อาตมาชอบขนาดเลย จะไปนั่งรอก๋าน จะไปรอเปิ้นวานเปิ้นใจ๊ จะไปนอนรอไข้ จะไปใค่ได้เกิ๋นมี นี่ ประโยคแรกนี่ตึงฟังแล้วมันเข้าหูอาตมาขนาดเลย จะไปนั่งรอก๋าน จะไปเยียะก๋านหน้าหมู่แล้วนั่งอยู่หั้นน่ะ ไปเยียะ โอ้ เยียะ มันจ้วยไปหยังมาจะใดเนี่ย บ่ฮู้จะเยียะหยังเนี่ย ไอ้หมู่ตี้บ่ฮู้บัดนี้จะเยียะหยังเนี่ย เออ เปิ้นเยียะกั๋นหลุบๆ จะไปจิบ่าจิแหง จะไปตี๋นว่างมือว่างกาเนาะ จ้วยเปิ้นหั้น แต่ว่าพาเลาะเปิ้นมีหั้นห้าหกคนแล้วเหรอ ก็เฮาไปเนี่ย บางคนมันก็เป๋นเจ็ดกา มันก็ งานตี้มันยากๆ มันก็จะได้ง่ายขึ้น นี่ อันตี้มันหนักๆ ก็จะได้เบา อันตี้มันเบาอยู่ก็จะได้ก๋ายเป๋นบ่าแหลมแถมแท้ไปเหีย เนี่ย ต้องบำเพ็ญตนให้เป็นประโยชน์ นี่ เนี่ย จะไปนั่งรอก๋าน ไปเถิงกำหั้นกำนี้ จับหั้นจับนี้ มีส่วนร่วมกับเปิ้น จะไปรอเปิ้นใจ๊ นี่ เยียะเลย จิตอาสาเลย บ่ใจ้รอเปิ้นฮ้องหื้อกู้กำเนี่ย เอาคนเดียวก็ได้ นี่ จะรอเปิ้นฮ้อง รอเปิ้นใจ๊ก่อน เฮาบ่ใจ้ทาสบริวารเปิ้นหรอก เฮาก็กึ๊ดของเฮาได้แล้วเนาะ จะนอน ข้อนี้ก็สำคัญ จะไปนอนรอไข้ นี่ ไข้หยังสักอย่างเนี่ย เมื่อยเตื้อน้อยเดียวบ่ได้ เออ นี่ นอนรอไข้ นี่ ออกมาเตียวหื้อเหงื่อมันปุมันปังก่อน เนี่ย จะได้สะบัดสลัดความบ่ากระชุ่มกระชวย สูดลมหายใจ๋เข้าลึกๆ นี่ มันเต็มปอดหั้น เอาออกซิเจนไปเลี้ยง เลือด เลี้ยงหยังหั้นน่ะ มันจะได้หายเมื่อยหายไข้ อันนี้นี่ จามน้อยนี่ ห่มผ้ารอละ กูจะเมื่อย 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 อยู่หั้นน่ะเนี่ย เนี่ยมันนอนรอไข้นะ ประก๋านสุดท้ายจะไปใค่ได้เกิ๋นมี ศรัทธาฟังสี่ข้อเนี่ยเน่อ ท่านผู้ฟังตังหลายนะ จดไว้เลยเน่อ จะไปนั่งรอก๋าน ข้อนึ่ง จะไปรอเปิ้นวานเปิ้นใจ๊ นะ จะไปนอนรอไข้ จะไปใค่ได้เกิ๋นมี นี่ ตั๋วมีเต้าใดก็เต้าอั้นก็ปอ จะไปใค่ได้เกิ๋น เกิ๋นบ่ากว่าแฮงตั๋วเก่า มันจะหนัก มันไหล มันจะสุด เนี่ย ศรัทธา อันนี้นะ อัตถจริยา ถ้าเป๋นภาษาพระเนี่ยนะ ก๋านบำเพ็ญตนหื้อเป๋นประโยชน์ เนี่ย อยู่ได้บ่ได้ก็ อาตมาก็สอนตุ๊เจ้าในวัดเนี่ยนะ อยู่บ่ได้อย่าไปกุ้มกะลับแม่วันนะ ไอ้นะ ผ่อเต๊อะ หั้นดีเจ็ด วิหารดีเจ็ด ก่อปา ผ่อปัดกวาดอะหยัง หญ้าเต้าใดมันออกมันนี่ก็ไปหลกไปถอนมัน เผี้ยวกั๋นไป อยู่กั๋นไป บ่ต้องรอหื้อใจ๊ วัดของห้าหมู่จ้วยกั๋นผ่อจ้วยกั๋นเผี้ยว นี่ อันนั้นศรัทธาต้านตังหลาย เอาคตินี่ไปนะ ใผเยียะได้แบบนี้นะ มีก้าคนฮักนะ จะไปนั่งรอก๋านเนี่ยนะ มีก้าคนฮัก เนี่ย ไอ้หมู่ขี้คร้านนั่นน่ะ ถ้าเปิ้นฮ้องก็มาหื้อกำ จะได้ก็ล็อดแล็ดไปเลย หมู่นี่ ย้ายนั่งม่วงนี่ ไปนั่งม่วงโน้น อู้นี่ปันอวดอะ หมู่นี่นะ เนี่ย มันบ่เยียะ นี่ ดังนั้น ข้อตี้สามเน่อ ตี้มันจะทำหื้อสังคมเฮาน่าอยู่ได้เนี่ย คืออัตถจริยา ประก๋านสุดท้ายคือสมานัตตตา เนี่ย วางตนหื้อเหมาะสม อันนี้สำคัญมาก อย่างอาตมาข้อสุดท้ายตะกี้ จะไปใค่ได้เกิ๋นมีเนี่ย วางต๋นหื้อเหมาะสม หื้อเหมาะสมกับฐานะต๋ำแหน่งของเฮา เนี่ย หันเปิ้นออกรถใหม่ เอากับเปิ้นพ่อง นี่ หันเปิ้นแป๋งบ้านใหม่ เตะบ้านตั๋วเก่า แป๋งพ่อง ถ้ามีก๋ำลังจ่ายก็ว่าไปเนาะ ถ้ามันบ่มีก๋ำลังเนี่ยก็จะไปตี๋ก๋องแข่งฟ้า จะไปขี่ม้าแข่งตะวันเนี่ย แต่ถ้ามันมีก๋ำลัง ว่ากั๋นคำนวณเรียบร้อยแล้ว โอ้ จ่ายเดือนสบายเอาเต๊อะเนาะ มีนี่มันก็มีนะเนี่ย สมานัตตตานะ ทำวางต๋นหื้อเหมาะสม ภาษาบาลีเปิ้นว่าเรียงกั๋นสี่ข้อว่า ทาน ปิยวาจา อัตถจริยา สมานัตตตา นี่ ครูบาอาจ๋ารย์เปิ้นมาแต่งเป๋นกลอนไว้ว่า อะหยังก็ เออนะ ตะกี้ก็ยังว่าอยู่ อาตมาลืมไปหั้นละเนี่ย โอบ อ้อม ทานเนี่ยว่าโอบอ้อมอารี วจีไพเราะ สงเคราะห์ชุมชน แล้วก็วางตนเหมาะสม นี่สี่ข้อ อันนี้เป๋นหลักก๋านสำคัญนะท่านผู้ฟังเน่อ ตี้เฮาจะทำหื้อเฮาอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข เฮาต้องจ้วยเหลือกั๋นจะอี้ละ อยู่คนเดียวมันจะม่วน ศรัทธาตังหลาย อาตมาเกยไปเตศน์หลายตี้ละ จะไปกึ๊ดว่าตั๋วเก่าเนี่ยนะ ไอ้กะ โอ้ ครอบครัวฉันรวย อยู่กั๋นสามสี่คน ป้อแม่ลูกก็ปอละ เอะนะ เปิ้งป้าหยังก็ไปอะ เอะนะ ว่าจะได้ นี่ ลองมีปอยมีลามผ่อแหละ ต่อเมื่อมีลูกห้าคนนะเต๊อะ มันไปก๋างเต็นท์ห้าคนได้จะใด มีเสาเต็นท์มีหกเสาก็เนี่ย นี่ ก๋างเต็นท์ยังบ่ลุก มันซ้ำนะ มันต้องจ้วยเหลือกั๋นนะ สังคมเฮาเถิงจะน่าอยู่เน่อ ท่านผู้ฟังตังหลาย เนี่ย คืนธรรมะ ตุ๊เจ้าก็เอาธรรมะมาอู้อย่างเดียว อู้ก็ลุกลามไปติ๊กๆ เนี่ย เพราะว่าจวนท่านตังหลายบำเพ็ญวันศุกร์นะ จวนท่านตังหลายบำเพ็ญสาธารณกุศลนะ ถวายเป๋นพระราชกุศลนะ เนื่องในวันเฉลิม บ่ใจ้เฉลิมพระชนมพรรษา ก็ว่าวันพระราชสมภพบ่าหัวเนาะ ของพระราชินีเฮา เนี่ย วันพูกพระองค์จะเจริญพระชนมายุครบ 48 ปี๋ ถ้าใจ๊กำราชาศัพท์ผิดก็ พี่น้องศรัทธาท่านผู้ฟังก็สมาอภัยตวย อาตมาก็บ่แคว่นเต้าใด แต่สาระของอาตมาก็คือจวนท่านตังหลายบำเพ็ญกุศลตวยกั๋น หื้อเป๋นบุญเป๋นกุศล หื้อสังคมเฮาน่าอยู่ บ้านเมืองเฮาจะได้สะอาดสะอ้านนะ ปลอดภัย ขับรถขับราไปไหนบ่ต้องกั๋วงูเงี้ยวเขี้ยวขอข้างต้าข้างตาง ฝนมันลงเจือละ ช่วงกิ่งไม้ใบหญ้ามันใหญ่ขึ้นมาละ ถือโอกาสเอาเครื่องตัดหญ้ามา จ้วยกั๋นตัด หน้าบ้านใผหน้าบ้านท่าน เต้าอี้บ้านเมืองเฮาก็สะอาดสะอ้านงดงามแล้ว นี่ก็ฝากต้านตังหลายไว้จ้วยกั๋นบำเพ็ญนะ ส่วนวัดเฮาเน่อ คณะศรัทธาญาติโยมวัดพระธาตุศรีมงคลนะ บางคนยังบ่ฮู้เต๊อะนะ โทรศัพท์มาหาอาตมา เออ หลวงอาอยู่ไหนอะ เนาะ โอ้ ไปบ่ฟังกั๋นกำแล้วจะใด ต๋อนเนี้ย ท่านผู้ฟังตังหลาย ต้านก่ำลังฮับฟังรายก๋านธรรมะจากพระอินทร์ ตุ๊เจ้าตี้นั่งอู้แวบๆ นี่จื้อว่าพระมหาอินทร์ จื้อแต๊ว่าอินทวงศ์นะ ก็เลยตั้งจื้อรายก๋านว่าธรรมะจากพระอินทร์ อยู่วัดพระธาตุศรีมงคล ตำบลป่าตัน อำเภอแม่ทะ จังหวัดลำปางเฮาเนี้ยนะ ต๋อนนี้ก็เหลือเวลาแหม 8-9 นาที อาตมาก็อู้มาจ๋นเสียงแหบเสียงแห้งละ ต้านผู้ฟัง เป๋นจะใดพ่องวันนี้ ตังใดฝนตก ตังใดฮ้อน โทรศัพท์มาเล่าหื้อกั๋นฟัง วันนี้ต้านเลขาอาตมาเปิ้นปรับกล้อง ปรับไมค์ใหม่ ไมค์วันนี้ กล้องวันนี้เป๋นจะใดพ่อง โทรมาเล่าหื้อกั๋นฟังได้เน่อ 087 174 3734 นะ มีคนฟังก็ว่าวันนี้เปิ้นบ่ออกอากาศ อาตมาก็อู้ของอาตมาไปแต๊วๆ นะ เพราะอาตมาบ่ได้ยินเสียงตั๋วเก่า บ่มีหูฟัง บ่มีหยัง ตั้งหน้าตั้งต๋าว่าเอาเลย อันนั้น ก็ถ้าท่านได้ฟังได้ยินเสียงแล้ว ก็ทักทายอู้จ๋าพูดคุยกั๋นได้นะ มีก่อ ใครจะมาเป็นสายแรก ศูนย์ ของใครนี่ แม่อ้อยบ้านวังหม้อเจ้า โอ้ บ้านวังหม้อ ไอ้นี่กำลังเกยโทรเข้ามาคุยด้วยกั๋นนี่เนาะ โอ้ วันนี้เสียงตุ๊เป๋นจะใดพ่อง วันนี้ชัดดีก่อ ชัดเจนดีเจ้า เออ อังคารแล้วเปิ้นว่าเสียงมันยังเอ็กโคไป เออ อันนั้นบ่มีเอ็กโคหยังเนาะ วันนี้ดีแล้วเนาะ ดีแล้วเจ้า เออ เร็วไปก่อ มันเร็วอ่ะเนาะ เอาฟังตันนี่อ่ะ เนาะ ฟังตันเนาะ เจ้า เออ แควนน้อย บางเตื้อมันอู้ไปอู้ไปมันม่วนคนเดียวมันนะ มันลืมคิง นี่กำลังซอยจิ๊นนะ แกงเลย โอ้โห ลำหนา เนี่ยไปเปยนะแม่เนอะ เนี่ย อันไปขายมันถูกอยู่ เออ เนี่ย จะไปใส่ลมนักเนี่ยแม่ ใส่จิ๊นนักๆ เออ จิ๊นนัก เออ อันนั้นจิ๊นนักๆ เปยๆ เขาชอบ กะลุงกูกันเนาะ เออ อันกาอีเตอเนี่ย ใส่จิ๊นเนี่ย ใส่นี่เนี่ย เนาะ ใส่ขิงนี่หอม ลูกค้าถ้าจะนักของฟังเสียงได้ ถ้าจะเยียะกิ๋นลำ ลูกค้านี่ว่ามันเนาะ นี่ ได้เนาะ ขายดิบขายดีเนอะแม่เนอะ เป๋นพระเอาไปขายในวัดของนอก เออ ขอหื้อขายดีนักๆ เนอะ ไปสามถุง ไปเสี้ยงสามถุง ไป 30 ถุง ไปเสี้ยง 30 ถุงเลยเจ้า เออ เสี้ยงหมดตลอดเนาะ ขายดีเป๋นเทน้ำเทท่า อยู่ใกล้นี่จะ ยังกับวันวัด วันพุธอาทิตย์อย่างนี้ อาจารย์นี่อยู่ เดี๋ยวรอจังหวะ เดี๋ยวเฮาจัดงานกั๋น เฮาปะกั๋นยังไง เอามาเผื่อด้วยเนอะ ที่มีงานที่นั่นแล้ว วันนี้ อันนพดลสั่ง 50 ถุง เป๋นตาดี เป๋นตาดี ขอหื้อเปิ้นได้กิ๋นนะ เฮาบ่ได้กิ๋นก็เปิ้น เอาไปถวายเปิ้น เออ นาบุญ นาบุญดีแล้วแม่ เนี่ย ลำๆ ใส่จิ๊นนักๆ เขาตึงมัก นั่นไป ไปงานเปิ้นก็ได้วิทยุมาเหียเฟือง ฮัลโหล เปิ้นใจ๊คนรถมาฮับเอาอย่าง เออ นาบุญเนาะแม่เนาะ แบ่งหื้อคนน้อยเนาะแม่เนาะ สายใหม่มานี่ละ เนาะแม่เนาะ เจ้า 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 ฮัลโหล เจ้า โอ้ เสียงก้อง ได้ยินกา ว่าเลย เออ แม่ฟังอยู่เนอะ แม่ฟังอยู่บ้านไหน อยู่วังบ้านหนองหาร สันทรายเจ้า โอ้ย แม่ฟัง อยู่เลย บอกเสียงว่าวันนี้เปิ้นลิงก์ออกอากาศคลื่นสีขาวโตย นึกว่าได้ฟังกับลำปาง มาเจียงใหม่ก็ได้ฟัง กิ๋นข้าวแลงกับหยังแม่ บ่ค่อยได้ยินนะ เออเนาะ กิ๋นข้าวแลงกับหยัง เออ แม่ยังได้กิ๋นแต่ต้มจิ๊นหมูเจ้า โอ้ กิ๋นข้าวเดิ็กแล้วเหรอ เจ้าค่ะ วันนี้แม่บ่ได้กิ๋นเตื้อ ต้มจิ๊นหมูแล้วนะเจ้า อ๋อ เป๋นแม่ก๊ากา เจ้า แม่ก๊าของร้านเนี่ยก็ขายข้าวนึ่งขายอย่างนั้นเจ้า โอ้ โอ้ นาบุญ ปะกับแม่ก๊า ไปปะสองแม่ก๊าละ เจ้า เจ้า ภาษาละดีเนอะ ม่วน เจ้า ภาษาละหลายอย่าง เจ้า เจ้า แม่ขอบคุณจั๊ดนักเนอ ไปค่ะ เจ้า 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 สายนึ่งลำปาง สายนึ่งสันทราย อ๋อ แสดงว่าวันนี้เปิ้นลิงก์ไปออกอากาศของสถานีวิทยุคลื่นสีขาวโตย วันนี้มีเอ็กโคแล้วเนาะ ฟังด้วยเจ้า โอ้ไปเลยอะกะ เจ้า เจ้าแม่ เสียงดีเนาะวันนี้เนาะ เจ้า เสียงดีปะเนาะ เออ วันนี้ ย้ายวันวันก็เนี่ย มันจะพยายามมาทุกวันอังคารแม่เหย อยู่ด้วยกั๋นฟังกั๋นแม่เมินๆ เนาะ เจ้า เจ้า ตลอดเลยเนอะ ขอบคุณจั๊ดนักเนอะ เจ้า ขอบคุณจั๊ดนักแม่ เป๋นก๋ำลังใจ๋หื้อกั๋นเนาะ เจ้า เจ้า วันหน้า จะมาแอ่วหาตุ๊เจ้าเด้อ เจ้า โอ้ มายินดีเน่อ ยินดีเน่อแม่เน่อ สาธุเจ้าเด้อ เจ้า ฮัลโหล เจ้า ไหว้สาเจ้า แม่ฟังลุกตังใดนี่ อันนี้ก็เจียงใหม่เหมือนกั๋นเจ้า เจ้า โอ้ เจียงใหม่เหมือนกั๋น จั๊วเจียงใหม่นี่เปิ้นตึงอู้ม่วนเนาะ ฟังจากไลฟ์ แล้วอันวัดสายหินน่ะเจ้า อ๋อ เปิ้นลิงก์เชื่อมกั๋นไป แม่อยู่อำเภอไหนแม่ อยู่อำเภอเมืองเนี่ยเจ้า สมัยก่อนตุ๊ก็อยู่อำเภอเมือง เรื่องม่วนดี หลากหลายดี หลากหลาย อู้ไปเลยเนาะ หลากหลายเจ้า หลากหลายกั๋น เน้นคนเพื่อน จ้วยกั๋น ร่วมมือกั๋น บ่ต้องขี้บาดขี้แฮงเนี่ยเจ้า เนาะแม่เนาะ มันจะได้อยู่กั๋นม่วนเนาะ เจ้า เวลาขี้บาดขี้แฮงนี่มันตึงอยู่ตี้ไหน ใผก็บ่ชอบเนาะ เออ แม่น เปิ้นเบิ้นปากใส่นะ คนละไม้ละมือนี่ตึงดีนักนะเจ้า เนาะแม่เนาะ เจ้า อันนี้ก็อยู่แม่ทะวัดนี่ อยู่ไก๋กั๋นเจ้า อยู่อำเภอเลยจ๊ะ อยู่อำเภอเลยแม่ อยู่แม่ทะแพ้ อ๋อ ไก๋ ไก๋ปอได้ เป๋นหยังฟังวิทยุเนี่ยนะแม่เนาะ เจ้า ทุกวันอังคารเน่อแม่เน่อ เจ้า ทุก จะฟังต่อนะ เจ้า เจ้า สาธุเจ้า ฮัลโหล ฮัลโหล ฮัลโหลเจ้า เจ้า เจ้า อันนี้ ต่างข้าจังเจ้า เจ้าค่ะ บ่ได้โทรมา บ่ได้ฟังกั๋นนานแล้วเนาะ โอ้โห นั่นเนาะ ความจริงก็ออกกู้วันอังคารนะ กู้วันอังคาร แต่แม่ก็ฟังอยู่เจ้า เออ นะ แต่บ่ได้โทรมาบ่ได้เนาะแม่เนาะ บ่ได้โทรมาวันนี้ เออ จังหวะดีก็เลยโทร เออ จังหวะดี ได้ก็บ่ขาย โอ้ กดเมินเนี่ย ตั๋วโทรมาเตื้อ จะไปได้หยังนะ ซ้ำผ่าสมองมาเด้อนี่ หัวบ่ดี บ่เย็นจันทร์โทรบ้านสิหมดเก้าดีกว่าจะไปตัดเตียนเดี๋ยวพระอาจารย์ อ๋อ บอกว่าอยู่ปีก่อนนะ เออ เออ เนี่ยเนาะ บ่เฒ่าเตื้อ แต่ความจ๋ำบ่ดี ยิ่งผ่าสมองแล้ว ซ้ำฮ้ายแม่เหย เออ ความจ๋ำบ่ใค่อยดี วันไหนว่างก็จะไปแวะแอ่วหา ได้เลย ได้เลย เวลาตุ๊จะหมดแล้วอี้กั๋นเนาะแม่เนาะ เหลือแค่นาทีเดียว เจ้า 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 ปอแล้วเน่อ สายหน้าไมค์ไผบ่ต้องโทรมาละ อาตมาหมดแล้ว เปิ้นจะตัดเข้าไปในรายก๋านอื่นละ อยู่ดีมีสุข อายุมั่นขวัญยืนอยู่กั๋นเน่อ วันนี้บ่ได้มาสรุปสักกำว่าได้อู้อะหยังไปพ่อง ไผใค่ ทาง เฟซบุ๊กนี่เปิ้นไปผ่อฟังย้อนหลังได้ แต่ทางสถานีวิทยุนี่บ่ได้ละเนาะ วันอังคารหน้าว่ากั๋นใหม่เน่อ นำรายก๋านธรรมะกับพระอินทร์จากลา ท่านผู้ฟังทุกท่านที่รับฟังจากสถานีวิทยุวัดบรรพตสถิต คลื่น 106.50 แล้วก็เชื่อมสัญญาณไปยังคลื่นสถานีวิทยุสีขาวทุกคลื่นในภาคเหนือเฮา อยู่ดีมีสุขเหมือนกั๋นทุกผู้นายคน คุณกำลังรับฟังสถานีวิทยุเครือข่ายคลื่นสีขาว วัดบรรพตสถิต จังหวัดลำปาง FM 106.50 เมกะเฮิรตซ์ วิทยุประ